အီးပွဲနိမှာ ကျွန်တော်ရို့ ကျေးဇူးတင်ရေ။ ဇာကနိန် ယူလာလဲချင့် ကျွန်တော်ရို့ ပြောဖို့မလို။ ဓားပြယူလာလား၊ သူများနွားကို ယူပြီးကေ ငါရို့ကို ကျွေးလား၊ ငါရို့လူမျိုးကို ကျွေးလဲချင့် ပြောဖို့မလို။ သာလီစွပါ ရခိုင်မောင်ချေ မောင်နှမတိ။ ဒေနိက သူ့ကို စကားနည်းနည်း ပြောလိုက်မယ်နန့်။ သူက ပြောနိန်စွာ ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကို AA က အခွင့်အရေး ပီးနိန်ရေ၊ နွားတိ ဇာတိ ပီးနိန်ကေ အီးပွဲမှာ တစ်ခုချေ ယင်းသူရို့ နိုင်ငံရေးလုပ်နိန်စွာလား၊ AA အဖွဲ့ဝင်တိ ဇာလုပ်နိန်စွာလား တစ်ခုချေ ပြောဖို့ပါနန့်။ ပထမဆုံးက ဒေသူ ဇာပြောလဲ တစ်ခုချေ ကြားလိုက်ပါနန့်။ ယား ဇာပိုင်ဇာလဲ တစ်ခု၊ AA ဆိုစွာ ဗုဒ္ဓဘာသာ စစ်စစ်ကနိန်ပြီးကေ မွတ်စလင်ဘာသာဝင် ဖြစ်လားခရလား။ ယေကေ ဒေပွဲအတွက် AA က ဇာလုပ်ပီးလဲဆိုကေ ဒေနွားတိကို ဝယ်ပြီးကေ ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျ ယင်းနွားတိကို ကြိုးနန့် ဆွဲဆွဲနန့် ယာမှာတော့ လုပ်ပီး၊ ယေ ဖြစ်သင့် မဖြစ်သင့် ဆိုစွာ ကိုယ့်အကိုယ် ဝေဖန်စဉ်းစားကြည့်ကတ်ပါနန့်။ ရခိုင်မြီစွာ ဗုဒ္ဓဘာသာမြီ ဖြစ်တေ လေ။ ယေကေ မွတ်စလင်လည်း ရှိရေ၊ ခရစ်ယာန်လည်း ရှိရေ၊ ဟိန္ဒူလည်း ရှိရေ။ ယင်းသူရို့မြီ မဟုတ်လားကေ။ မင်းရို့ တစ်မျိုးတည်း ပိုင်စွာမြီလား။ ရှိခိုးပြန်တိ ကိုးကွယ်ခရေ ဗုဒ္ဓအမွေအနှစ်တိကိုလေ့ စိတ်ကတိပူအောင် နာကအောင်နန့် ကိုယ်လုပ်ချင်စွာ လျှောက်လုပ်မနိန်ကတ်ကေ့။ ဘာသာအရ ယင်းသူကို လုပ်ဖို့၊ ယင်းသူကို နွားလည်လှီးဖို့ဆိုလေ့ ဥပမာ AA ကို ပါးမှာ လာလို့ ခွင့်တိုင်ကြည့်၊ ခွင့်တောင်းကြည့် ခွင့် AA တပ်တော် ယင်းသူရို့က ကျွန်တော်ရို့ကို အခွင့်အရေး ပီးကတ်ရေ အီးပွဲနိမှာ။ ယင်းသူရို့က ယင်းသူရို့ကိုယ်တိုင် ပီးစွာမဟုတ်။ ယင်းသူရို့ကိုယ်တိုင် ယင်းသူရို့ ဒင်္ဂါးနန့် ကိုယ်တိုင် နွားယူပြီးကေ ငါရို့ကို ကျွေးစွာမဟုတ်လေ။ ဒေနွားကို ဇာမှာရလဲ မသိလား။ တခြားမွတ်စလင်ရွာကနိန် ခိုးပြီးကေ တခြားမွတ်စလင် တခြားမွတ်စလင်ရွာကနိန် ဓားပြယူပြီးကေ အဓမ္မယူပြီးကေ တခြားရွာမှာ လာပြီးကေ ကျွေးစွာ ယင်းသူရို့။ ယင်းသူရို့ကိုယ်တိုင် ဝယ်ပြီးကေ ကျွေးစွာမဟုတ်လေ။ ယင်းစွာ ကမ္ဘာကို ပြနိန်စွာ။ ယင်းသူရို့ စိတ်ဓာတ်နန့် ကူညီစွာမဟုတ် ငါရို့ကို။ ယင်းသူရို့ ယင်းစွာ ကမ္ဘာကို ပြနိန်စွာ၊ နိုင်ငံရေးလုပ်နိန်စွာ ယင်းသူရို့။ ယင်းသူရို့ စိတ်ဓာတ်နန့် ငါရို့ကို ကူညီစွာမဟုတ်။ အရာ ယင်းသူရို့ ဒင်္ဂါးနန့် နွားယူပြီးကေ ငါရို့ကို ကျွေးစွာလည်းမဟုတ်။ မင်း ယင်းချင့် မသိလဲ။ အရာလည်း ဇာဇာပြောရေ တစ်ခုချေ ကြားလိုက်ပါနန့်။ အတိုင်းထက်မှာ အလွန် အဲ့လောက်ထိ လုပ်ပီးဖို့မလို၊ ဟုတ်တေမဟုတ်လား။ လူများအမြင်မှာလည်း မကောင်း၊ ကျွန်တော်ရို့ ရခိုင်ပြည်သူအမြင်မှာလည်း ကျွန်တော်ကတော့ ဒေစွာကို ဝေဖန်စရာလို့ မြင်လာရေ။ AA အနိန်နန့် ဒေ ဘယ်လို ကိုယ်လုပ်ပီးတိုင်းကိုလည်း ကောင်းစွာမဟုတ်။ ရှေ့ရှင်းမှ နောင်ရှင်းရေလေ။ AA က ဒေပိုင် လုပ်ပီးစွာ များလာကေ နောက်ခါ ဝတ္တရားရှိလို့ ယင်းသူကို သတ်မှတ်လာလိမ့်မယ်။ မလုပ်ပီးနိုင် အနိန်မှာ AA ကို ယင်းသူ ငယ်ပါနန့် ဝိုင်းထိုးကတ်လိမ့်မယ်။ နိုင်ငံတကာ ပါပြီးကေ AA ကို အပြစ်ပြောကတ်လိမ့်မယ်နန့်။ ဒေသူစွာ ကျေးဇူးသိကောင်တိ မဟုတ်၊ ကျေးဇူးတရား သိကောင်တိ မဟုတ်။ ဒေသူစွာ ကျေးဇူးကန်းတိ ဖြစ်တေ။ ကျွန်တော်ရို့ကို အခွင့်အရေးပီး အီးပွဲနိမှာ၊ ကျွန်တော်ရို့ ကျေးဇူးတင်ရေ။ ဇာကနိန် ယူလာလဲချင့် ကျွန်တော်ရို့ ပြောဖို့မလို။ ဓားပြယူလာလား၊ သူများနွားကို ယူပြီးကေ ငါရို့ကို ကျွေးလား၊ ငါရို့လူမျိုးကို ကျွေးလဲချင့် ပြောဖို့မလို။ AA တပ်တော်မှာ ဗိုလ်ချုပ်ရှိမလား။ ဒေချင့် ဗိုလ်ချုပ် စဉ်းစားပြီးကေ ဇာလုပ်ကေ ကောင်းဖို့လဲ ပြည်ဘက်မှာ ဒေသူရို့ကို အနားမှာယူကေ ငါရို့ အောင်နိုင်ဖို့လို့ ဆိုစွာချင့် ဗိုလ်ချုပ် သိရေ။ ဗိုလ်ချုပ် သိပြီးကေချင့် အခွင့်အရေး ပီးစွာ ငါရို့ကို ပွဲနိမှာ။ ဒေသူရို့နန့် လိုက်ကေ ကောင်းဖို့ ဆိုစွာချင့် ဗိုလ်ချုပ် သိရေ။ ဗိုလ်ချုပ် သိပြီးကေချင့် အခွင့်အရေး ပီးစွာ ငါရို့ကို ပွဲနိမှာ။ ဒေချင့် သိရဖို့လေ။ မာကနိန် ယူလာလာ ယင်းသူရို့ အခွင့်အရေး ပီးရေ၊ ကျွန်တော်ရို့ ကျေးဇူးတင်ရေ မဟုတ်လား။ မင်းက အဂု AA ကို တိုင်နိန်စွာလား။ အာရကန်တပ်တော်က အဂုမှ သိစွာရှိဖို့။ ဒေသူရို့နန့် လိုက်ကေ ငါရို့ အောင်ပွဲ ရလီဖို့လို့ ဆိုစွာကို အဂုမှ သိစွာရှိဖို့ ယင်းသူရို့။ ငါရို့က တစ်ခုလည်း မပြောခ။ ငါရို့ကို အခွင့်အရေး ပီးနိန်ရေ AA တပ်တော်၊ ငါရို့က ကျေးဇူးတင်ရေ။ ဇာကနိန် ယူလာလဲချင့် ဒါပေမဲ့ ယင်းချင့်လည်း သိရေ။ တခြားရွာက အဓမ္မယူပြီးကေ တခြားရွာမှာ အမိုက်မိုက်ပန် ရှိပါလား။ ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတိ အကိုရို့လူမျိုးပါးက အခွင့်အရေး တောင်းခစွာပိုင် ရှိပါလား။ အကိုရို့စွာ စားစွာပိုင် ရှိပါလား။